Oh, Goku! Simesta. Ma cosa? No, adesso. Goku! Son incazzà nero. Beh, come al solito, insomma, come... Perché? Dai. Che è successo stavolta? Me gira le pile, Simesta. Alora, l'altro giorno, no? Son andà a una festa. Ah, bene, dai. Son andà ala festa del compleano de Sbrodolina Tirapachi, no? E comincia male la festa, allora, scusa, eh, perché... Alora, son pasà a Bocaonta, no? Sì, certo. Col me SUV telecomandato. Sì, certo. E sa, quando l'è montà, digo: "Come va, Bocaonta?" "Cacapulo, cacapulo." No, ok, sì, sappiamo che ha qualche problema. Semo andadi ala festa, no? Sì. E i à fato la festa lì nel reparto fuochi d'artificio e batterie varie, no? Ah, però bello, eh. Insoma, gh'era una marea de gente, ma gh'era Fagiolino Fa le Puse con Gas Gas. I va sempre via insieme, no? Bella accoppiata, eh. Dopo gh'era Cicciobello Tacà i Ovi. Sì, ma quello solito rompiballe, eh. Gh'era Cip e Ciop Rosega i Mobili. Sì, poi chi c'era? E poi... Dopo gh'era due o tre dei Power Ranger, dopo gh'era Mowgli Fredo al Stomego. Ah. No. Sì, ma el vol nar via sempre sensa maieta, ma no te gh'è fisico, Mowgli, sì, era finito, cioè, sempre mal de stomego. Ma povero Mowgli, dai. Dopo gh'era Alice nel paese del Ponton. Sì, quela lì. Quela lì, sì. Bianca e Bernie che fa berna. Eh, vedi. Sì, dopo gh'era Barbie Maia Schei. Ah, anche quella? Ah. Sì, l'è na Barbie che praticamente la ghe maia la pension ai bambolotti ansiani, no? Ah, sì. Ho capito. L'era stà anca sul giornal che l'avea maià la pension a Geppetto. Ah, sì? Non sapevo. No. L'è stà el Grillo Parlante... Beh, immaginavo. a telefonarghe ala pula. Ah, ok. Dopo gh'era Rapunzel con l'extension. Addirittura? Sì. Cioè, cosa c'aveva? Frozen Pié Ingiasadi. Beh, no, certo. Vabbè, che era regina dei ghiacci. Dopo gh'era l'Ape Maia i Pastroci. Dopo gh'era Pirolotto Primi Ormoni. Sì, beh, il solito. Lucignolo Casemazzi. Sì. Eco, e il Gatto con le babbucce. Con le babbucce adesso? Sì, sì. Eh sì, perché adeso che gh'è fredo, el sta in casa, eh. Dopo gh'era Willy il coion. No! Goku! Guarda che... E dopo gh'era Pumba e Timone. Insoma, una bela, bela festa, insoma. Sì, bella festa, ma che è successo? Spiegaci. Mancava la festegiata, mancava ela, Sbrodolina Tirapachi. Ah. E tuti a domandarse: "Ma dov'ela? Dov'ela andà Sbrodolina Tirapachi?" Eh beh, se la chiamano così, eh. "No l'avarà mia tirà el bidon proprio stasera?" È proprio il giorno del suo compleanno, insoma, alora comincia la discusion tra le done. Sèto com'è le done? Beh, certo, sì. Quando le comincia, le marca, era, alora gh'era Frozen Pié Ingiasadi, l'à dito: "Basta, la solita tirapachi, no me frega più, e mi dovea andar da n'altra parte, e invese son vegnù qua." Alora dopo salta fora Alice nel paese del Ponton. E l'à dito: "Ma scusa, ma perché parlito così sensa saver le robe? Magari gh'è suceso qualcosa." Appunto, giusto, è vero, è vero. Insoma, dopo se gh'à meso anca Rapunzel con l'extension, anca ela. E insoma, lì vien fora una baraonda, e le comincia a urtonarse. Sì. No. Le comincia a tirarse i capelli. Ah, che disastro. Rapunzel con l'extension l'è restà pelada. Alice nel paese del Ponton l'era piena de sgrafoni, insoma. A un certo punto se gh'à meso in meso anca Willy coion. No, ok, sì. Vabbè. Anca Pumba e Timone, anca con Lucignolo Casemazzi, insoma. Ah, un disastro. No gh'ò più visto. Disastro. No gh'ò più visto. Alora? E alora me son butà in meso par dividerle. Ah, beh, sì. Ho dito: "Oh, butei, ah, che semo a una festa, semo qua par goderse, no par meterse le mani adoso." Insoma, a un certo punto no te senti le sirene? No, eccoli, eccoli, eccoli. Gnanca fato ora finir la frase che è rivà i Lego poliziotti. No. È rivà i Lego poliziotti in tenuta antisommossa. E come, addirittura? Ai, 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 ai. Col megafono. "Cos'è questo? È un rave? In quanti sì?" Quanti eravate? Quanti eravate? Saremo stà più de na sinquantina. Ah, no, è disastro, allora. Alora panico. "Dovete sgomberare." Alora la gente s'à fato ciapar dal panico. Tuti che scapa via, alora lori i comincia a caricar, a corerghe drio, no? No. A chi ciapo, ciapo, e chi ài ciapà? Chi ài ciapà? I m'à ciapà mi. Beh, immaginavo. Gh'era Cicciobello Tacà i Ovi, che quela sera lì el ghe l'avea sempre tacà. Sì. Dopo gh'era Willy il coion, gh'era... Sì, ecco. No, ok, ma... Mowgli Fredo Stomego, beh, e Lucignolo Casemazzi. Bella compagnia, eh. I n'à ciapà tuti quanti, i n'à caricà sul camionsin. Tuti in cela. E i n'à tenuto dentro tuta domenica. Tuta domenica, eh. E insoma, e tuto ancora, son vegnù a casa che sarà una mesoreta. Ma sui mattoncini sempre? Sì, sì, sempre sui matoncini. Ma m'à firmà el foglio de uscita, me l'à firmà el comisario Basettoni, eh. Quindi, Simesta. Ma scolta, ma quela lì, chi era? È la Giorgia Tacaboton. Sì. Parea de averla vista. È una tua grandissima fan. Me parea de averla vista da Tenedini, no? La girava. Scusa, scusa, Giorgia. Sì. Dime. Ah, che fisico che go. Guarda, vecia. Vien a catarme. Devo far un giro col me SUV telecomandato. Anche adesso facciamo entrare anche Massimiliano, il marito, sì, sta attento che, sì. Ho paura de nisuni. Massimiliano. Ascolta, Massimiliano, te convien eser geloso, parché se vegno fora dal blister no ghe n'è più par nisuni. Collaborazione con Oxigenia, acqua arricchita d'ossigeno, Autozai, agenzia matrimoniale Subito Amore, Vignola Termoidraulica, lucanoleggiopiattaforme.it.